Stok raan ne'ebé disponivel iha Hospital Nasionál Guido Valadares, Departamentu Banco de Sangue menus, no labele garante to'o loron boot. Informasaun ne'e hato'o husi Xefe Departamentu Banco de Sangue Hospital Nasionál Guido Valadares, Claudio Julio Quintão, ba jornalista iha Hospital Nasionál Sesta ne'e. Nia dehan foin dadaun iha fulan Novembru sira husi instituisaun rua mak halo doasaun raan. Agora daudaun ita iha ne'e, nia stok menus liu. Por razão tanba foin dadaun fulan Novembru mós iha de'it sira instituisaun rua mak donor. Ne'e maka to'o agora, i foin dadaun mós iha sira husi ICS mak organiza lai mai donor. Ita hetan de'it ema na'in 10, tanba sira iha hela atividades, hanesan sira tuir hela ezame, ne'ebé labarik sira, ou estudante sira la disponivel atu donor, tanba por razão sira ezame. Stok dadaun agora ne'e ita la garantia ba iha loron boot ne'e, tanba stok limitadu loos. Iha ne'e ita sei iha tipu raan A ne'e maka sei iha, sei natoon hela, iha 19. I tipu raan B ne'e ita dehan de'it iha neen de'it, ida-ne'e katak la sufisiente. I agora daudaun família sira mak tenke mai ajuda, mai suporta hela iha ne'e. No mós iha AB ita bele garantia hela tanba iha ualu, tanba ida-ne'e ita bele garantia. I O menus liu iha sia de'it. Nia mós dehan tan esforsu husi Departamentu Banco de Sangue la'o hela, halo aprosimasaun ho instituisaun barak liuhusi distribui karta ba embaixada, universidade no mós fó karta ba Prezidente Repúblika nia fatin. Natalina Lopes, STL News.